Kembali lagi. Kita membersih piring. Kita membersih piring bersama Mama Uli. Nama siapa? Yura dengan Randy. Oke, Yura dan Randy. Ya, siap. Oke, cuci gelas. Cuci gelas. Oke, baik, sudah. Oke, baik, angkat. Iya. Makanan kami di kota kita. Oh, angkat syuting. Kalau nonton televisi kita keluarga. Nah, nonton televisi keluarga. Oh, sudah mulai. Nah. Oh, ini atau? Oh. Oke. Ya, masa nenek na to mangiru', na pangirusan pantun. Kan dibalik. Oh. Oh. Saling, lila na to biasa. Peti mangiru' le. Apa? Inna kokomela kumusabat laku menyebut leso. Buku pangi. Buku pangi. Iya. Masalah pangi. Bisa, Pak. Iya. Pempira mora kende' tu pada sunta? Ada penduan. Penduanmo. Tiga le. Wah, oh, mantap. Hai, mantap. Keluarga di dapur. Nah. Ini nanasa na tau. Oh, mana ba nemi? Atai. Atai ba nemi ya tu. Ini nanasa tau to yo. Ya, mana uti di Taiwan tadi ba nemi itu. Iya. Ba nanasa uti. Iya. Oke. Eh, apa ri? Atiramban ako mbai. Oke, la ma'ibadaki', tolongmo. Mekatabe'kanni lako barana' kalando, mesimankanni lako lamba' paongaman tu biasa dipela'lundunni. Mekatabe'kanni lako to sitoe aluk pengkalossoran, to sisaladan sangka' pengkadiongan. Pastor tungkasanganna. Mekatabe'kanni lako to sitoe aluk, parengnge' tungkasanganna, Pak Pendeta, Ibu Pendeta, tu tiumba tama te pa'urrande-randean. Iamo tu yona tongkonan Puang Pagayang rante-rante. La kikua tu kami Gereja Katolik, melo ke sikuangki' sola nasang tasita'tan palindo mairi' lan te pa'urrande-randean. Tapana'ta ite aluk situru' alukna Gereja Katolik, tu la kipela napana'ta pastor sisola te mai to na la kataan lan te attu totemo. Baiklah, la kalando kada, lambe' ra su'joran dan dipuduk itu keadilan lagi. Sekali tak bulan sama apa-apa, bagi kua untuk kami, pengurus Dewan Stasi Gereja Santo Markus Tibuang Tikua, kitole pa kikua, tarapamo sola nasang, nasauranni to sitoe aluk Gereja Katolik lan te pa'urrande-randean attu totemo. Ya, adapun susunan acara yang akan kita tempuh bersama pada pagi hari ini, yang pertama, pembukaan yang sementara berlangsung.